โอเค มาพี่น้องมา โอ้ย กำลังเข้ามาเฮือนนางน้อยเฮา มาเบิ่งงานดูพี่ก่อน เป็นจั่งใด ไปฮอดขั้นตอนใดเลย เออ ซ่างมามื้อนี้เนาะ ซ่างมาบ่ ซ่างมา บอกว่าซ่างมาเฮ็ดนะนะ กำลังอึกทึกอยู่ เห็นบ่ ไผมานี่ มีน้องต้ากับภรรยาเพิ่นบ่ เออ ติดกันตลอดเนาะ เพิ่นนี่ก็ เอ้า ผัวกับเมียเฮ็ดจั่งใด คู่สร้างคู่สมเนาะ เออ มากับบ่าวยาว คนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่าวยาวเพิ่นมานำ ในรอบหลายเดือน พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้เห็นกันแต่หึงแหละ เป็นจั่งใด โดนนะ บ่ได้กินได้ใช้อยู่บ่ บ่ได้หย่ำอยู่บ่ เออ ลดหน่อยถอยลงแล้วตอนนี้ก็ ไป ไป ลงไปเบิ่งนำกัน เป็นจั่งใด ใส่ประธานยาวก่อน เซอร์ไพรส์บ่ ฮะ เซอร์ไพรส์ บ่มีเซอร์ไพรส์ละ บ่มีบ่ เบิดเซอร์ไพรส์ละ อย่าเซอร์ไพรส์คนละ ได้ มาเซอร์ไพรส์ อันนี้ ตอนเขาอยู่โรงแจ้งโดด คือว่าเกลียแท้บ่น้องน้อยบ่ มันเบิด เบิดยามเซอร์ไพรส์เลยเด้ เบิดแล้วบ่ เออ สิเซอร์ไพรส์นี่เด้อีก บ่ได้เอามานำบ่ ฮะ รถน่ะ รถ โอ้ เท่าย่าง เออ บ่ได้เอามา จะมาได้ไดบัดนี้ ย่างมาเอาจ้ะ มาแต่ว่าพระโศกกับพระบาตา โอ้ ย่างออกมา มันมื่นบ่ คือว่าแล้วทางบ้านเฮาก็ยังขี่ออกบ่ได้เด้บ้าน สบายดีเด้อ ยังบ่กล้าขี่ โดย สบายดีเนาะ อันนี้เนี่ย ผู้ซ่างเพิ่นอยู่บ่ ครู สองคนแล้ววะ โดย โอเค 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 นี่ให้ ขอถาม บ่ สามี สามีบ่หรือสาวหยัง เออ เป็นได้ได โอ้ แตกต่ำๆ อยู่ แต่ว่าจะมีไฟฟ้าก็เอาอันนั้นขยักกระโดดละ บ่ มันมีตัว เออ สากแบตเนาะ ตัวสากเลย บ่ได้หรอก สากแบต มันบ่แฮงติ ยันบ่ จักแล้ว มัน 3,400 ชุดใหญ่เนาะ เออ เรื่องแบกบึ้ง สมกันแล้ว สองคนซ่างมาเนาะ ยังบ่ทันเห็นซ่างเพิ่นอยู่ได้บ่ลีกะ พี่น้องเนาะ ยังบ่ทันได้มา เอาแม่นก็มาครับ มา บ่ มามื้อซ่างเพิ่นหยุดพอดีเด้ เออ แม่น อ่ะ พ่อแต่ก็มาแต่พ่อแต่น้องน้อยเด้ ตามนั่นเพิ่นว่าล้มแล้ว มาบ่ได้ ผู้หนึ่งหันรถล้ม เอ้า เจ็บมือ ซ่าง แน่ ว่า มือก็บวมเนาะ เราเอาตากะไข่ เอ้า แก้มก้ามเถิกเทกเบิดแล้วว่ะ แต่มันเฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดเจ็บมือเรา เอ้า รถล้มแบบได้เห็น เจ็บล้มแบบไหนนะ มื้อนั้นก็สองโต รถข่อย มา โอ้ กลางทางเลยก่อนสิฮอดเซโนนะ มื้อใด มื้อวันเสาร์บ่ บ่แม่นติ มื้อวันศุกร์ วันศุกร์ก็มาได้ออก บ่แม่นบ่วะ 91 วันศุกร์ข่อยมาวันเสาร์ แม่นบ่วะ เออ บ่แม่น วันพฤหัสเนาะ เออ วันศุกร์ วันศุกร์ บ่แม่น คืนวันศุกร์นั่นแหละ มื้อมาหาน้องน้อยหั่นนะ วันศุกร์นี่ 77 เนาะ เออ มื้อ แม่นแหละ มื้อวันศุกร์นั่นแหละ เออ วันศุกร์โลดแหละ จะมามื้อนั้นน่ะ เออ แม่น เออ มื้อขากลับมื้อข่อย โอ้ ตกใจ มันแล่นหยอกกันนะ ตับ จักข้าวเหนียวสิเว้าซื่อๆ สองโตพร้อมบาดเด้ แต่ลงมาเบิ่งรถก็บิ่นหน่อยหนึ่งอยู่ลุ่ม แต่ข่อยเอารถขึ้นเฮือน เฮือนขึ้นอีหยังหงายท้องปางงางแล้วอะ ข่อยได้หงายท้อง เออ รถ บ่แม่นรถบ่ ใช่ก็ใช่ก็เว้ย แม่เฒ่าเล่นน้ำก้นกับบ่ทัน เพิ่นเอาขึ้นเฮือนนั่นเด้ ไม่ไกลขึ้นนะ งะรถคิก ไปซื้อกาแฟมาให้บ่าวยาวกินนี่ก็หิ้วขึ้น ปากแตกจ้า บ่ สั่งใหม่อีก เดี๋ยวก็ โอ้ย เดี๋ยวก็อยู่เซโนนะ มือ จังหวะ จักมันเป็นอะไรเนาะ บ่เข้าใจคือกัน คือบ่ได้บายหยัง บายมีแนวบายบ่คืนนี้เบิ่ง นึกเบิ่งก่อน ต้องบายมันเขียนใหม่เด้อ จังหวะ คือว่าบ่ได้งมหยังพอพิลึกนะ มือก็ได้ คือเมื่อคืนนี้บ่ได้บาย บายก่อนหัน อ๋อ เนาะ มีชวน เมื่อคืนนี้บ่ได้บายเนาะ เออ เออ คืนก่อนหัน บาย โอ้ย ไปเลย จักเบิดดอกอันนี้นะ คันว่าอันนี้นะ จินตนาการไปไกลบ่ จักเบิด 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 ฮู้เบิด อ่ะ มาหาเพิ่นก่อน บัดนี้ มา มาพี้ มา เฮามา โอ้ ใกล้ๆ บ่ได้เด้อนี่เนาะ นี่เนาะ เออ ตอกหนักออกมาก็ได้เด้ เฮ็ดให้มันหนักออกมาก่อน พอทุบเขาได้ พอ แล้วเฮ็ดก่อน กำลัง ตีก้อนหินละสิ เอา เทคาน เหล็กกอด และเทคานทับเทิงหั่น พี่น้องเนาะ มัน เฮาบ่มีไฟเด้ ลำบาก ตัวนี้แหละ เออ มือไฟฟ้า สิเจาะตัวนี้ได้นี่ก็ บ่กระเท ทอด ทอด มันใหญ่โพดนะ ทอด เทบาดเดียวกันแล้วแหละ เพราะว่ายังอีกเทื่อเดียวนึง เหล็ก 10 มันบ่ได้ใหญ่ มาแล้ว ได้ดิ ลง เอ้า เอาไป คัดแขนแล้วล่ะวะ วิดอยู่บ่ ครับ เอาไปทุ่งอย่างนั้นน่ะ เอาไปหน่อย เขาก็ขุดเก็บ เห็ดโคตรปูเลยเนาะ บ่มีแฮงกินเอ็มร้อยไปจัก เอา กินเอ็มร้อยก่อน ทุกคน ทุกคน อ่ะตุ๊ โอ้ โอ้ ตกใจ โอ้โห บ่ได้เจ็บบ่ บ่ โอ้ กินกระทิงแดงก่อน แล้วก็บ่เข้าใจอะไร โอ้ มันหักได้พอนี่ โอ้ ตกใจเลย นี่ไงนะ เดี๋ยว หักเรื่องนี้ แฮงโพดตี้ ได้แล้ว โอ้ โอ้ เดือดดี เออ น้อย แข็งคือว่า ไปทุบตัวนั้นเนาะ สิเตรียมเทคาน พี่น้องเนาะ อันนี้จนหักเลย ว่าเหล็กหรือว่า มาสองคน ฮะ โอเค ว่าเหล็กของงานเราเนี่ย เอาพ่อ สวัสดีเด้อ โอ้ ขี้เหงื่อ อ่ะ กินกระทิงแดงก่อน เอ็มร้อยก่อน กำลังสิเทคานเทิงบ่ พลังนั่งได้แล้วล่ะ ที่ของปั๊บแล้วนะ เข้าไป มันบ่มีไฟเนาะ ยากตัวนี้แหละ เฮือนหลังนั้นก็บ่มีไฟคือกัน หลังในมันก็ได้ ไม่สั่งให้ไปแล้ว ยาก มันมีพื้น แบบมีไฟ บ่ ยากแต่ตัวนี้แหละ ที่เหลือก็บ่เป็นหยังดอก มาเลย มา ออกก่อน ขี้ดินเต็ด เอามาก่อน มาก่อน ศึกษาเลย ฮู้เรื่องเลย กำลังตีแบบพี่น้องเนาะ กำลังสิเตรียมตีแบบนะ เทคาน ต่ำอยู่ ก็ขามมาอย่าง ฮะ เฮ้ย เอาหยังชูเพิ่นกินมื้อนี้ เพิ่นให้ช่างมากินข้าวแล้วบ่ หรือจั่งใด ต้มไก่ ต้มไก่ล่ะ เติม ถามเพิ่นว่าต้มไก่ คือมาหามาแต่วัดบ่ เออ เราต้มไก่กิน ไปพิสูจน์ดู หาปืนดู แม่นบ่ ลองดู เจ้าของบ้านนี่หากันมาแต่วัด แม่น ช่างเพิ่นก็หาขึ้นมาพวกมื้อหนึ่งอะนะ แม่นบ่น้ โอ้ ขั่วไข่ ขั่วไข่ ผักเน่า โอ้ ขั่วไข่ บ่แม่นต้มไก่ บ่แม่นต้มไก่ มันฟังผิดซะเนาะนี่ ที่ว่า เออ มื้อนี้พาเมียไปวัด วันเกิดเพิ่น เพิ่นว่า วันเกิดเมีย โดย เลยชวน เออ เอ้า ไปนำ ยันว่าจะไปวัดนำกัน เว้าไปดีเลยบาดนี้ วันเกิดเมียบ่าวต้า เออ จัดบ่ บ่ได้จัดบ่ บ่ได้เฮ็ด เออ จักปีฮะ ครบรอบจักปีฮะ โอ้ ข่อย 4 ปี ที่ว่าแต่งงานครบรอบ 4 ปีแล้ว เรายังเว้าอยู่ว่า บัดได้ข่อยเป็นเมีย เราบ่เคยเฮ็ด บ่เคยเซอร์ไพรส์ บ่ เออ ว่าความหมายเบาหลี ก็คือกันเด้ เออ บ่ได้เคยเฮ็ดหยังให้เมียเด้ โห หลายปีแล้ว อยู่นำกันมานี่ก็จนได้ลูกผู้หนึ่งก็สิ 10 ปีแล้วปะจ๊ะ ก็ยังบ่ได้มีหยังเด้ เท่าที่จำได้นั่น เคยเฮ็ดให้เพิ่นตั้งแต่ 3-4 ปีขึ้นหลังนะ แต่เป็นผู้บ่าวผู้สาวพู้นแหละ ก็ซื้อแนวมาสู่กันกินอยู่เฮือนเพิ่นแหละ แต่ว่าหลังจากนั้นก็บ่ได้ค่อยมี ไป เพิ่นก็ข้ามก้นห้วย เก็บ 3,000 มื้อนี้บ่ โอเค พี่น้องเนาะ ใช้แล้วอยู่ ใช้เจ้าโตแล้ว วันบ่คิดใส่ของกินเนาะ แข็งนำเนาะ ได้เจ็ดตัว โอ้ย ยากตัวเดียวนี่แหละ ตัวเดียวแล้วก็ตัวอ้อมไปหั่นก็เทคานแล้ว แล้วก็แล้วนะ บ่มีปัญหาดอกบาด เพราะว่าเทอีกตัวเดียวแล้วก็ บาดถ่ายเด้เนาะ จำเลยเด้แม่น ที่เหลือก็ติดบานติดหยังนี่ก็บ่ยากดอก เฮาใช้สว่านโตสากแบตเอาก็ได้ ชิวชิว มีอยู่ เพื่อนบ่าวนิวเพิ่นถามพ่อเพิ่นอยู่ แต่ว่าตัวนี้มันใช้บ่ได้เด้ โอ้ ต้องเล็กขยักไง อยู่ในเที่ยวนี่ ยังก็พอ อยู่ในเที่ยวนี่ อยู่ดีเทล ยังก็เขาเอิ้นเอานะ กันสากนะ อยู่ในเที่ยว ฮะ ก้านหยังก็ โดนเทือกเขานี่ อันจาก อ๋อ โซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์ใช่ปะ อ๋อ โอ้ กันได้ นี่ก็สากด้วยกันได้ เพราะว่าจะมีสาก เจ้าอยากสากโทรศัพท์บ่ เออ อยากสากแล้ว เจ้า power bank มาบ่ เบิ่งนี่พ่อ ถ้าบ่มีกันนี่เด้ อันนั้นน่ะ ฮูมันน่ะ มันน่ะต้องได้เอาลงมาตามพี่เด้ อันตราย เห็นบ่ อันสำหรับสากโทรศัพท์แหละแม่น เสียบอันนั้นเข้าไปเลย ตึ๊บ แล้วก็ได้เลย เสียบสาย แบบได้โทรศัพท์เจ้า เบิ่งหา เบิ่งหา เฮาสั่งให้ได้บ่ เออ มีสายมันอยู่หรอวะ อันนี้สร้างผู้ไม้นี่เนาะ โอ้ โอ้ เออ เพราะว่ามันสิปิดมากนี่แล้วไป เออ โอ้โห เบิ่งหา รุ่นนั้นนี่ ออปโป้ ได้อยู่ ออปโป้ ออปโป้ ได้อยู่ ได้อยู่ ตูดไงกันนี่ โอ้โห สาย เยียดไว้ยันมันขาดนั่นน่ะ มัน เออ แม่นผมว่าน่ะ เออ แม่นความเจ้าอยู่เนาะ มันมักขาดได้หัวมันนี่ อันนี้แข็งเลยได้บัดนี่ เฮ็ดหยังบ่ได้เลยนี่ เออ เรียบร้อยเลย ใช้เยียดน่ะ เจ้าบ่ได้เอาสายมาบ่ล่ะ บ่ แบตเบิดเลย บ่เบิดแล้วมันจงย่านว่าบัดเลิกวันมัน โอ้ 80 เปอร์เซ็นต์อยู่ จันบ่ฮอด ได้อยู่ บ่เสีย 2 โมงคืนน่ะ ข่อยมักแน่นอน เรื่องติ๊กต็อกบ่ เรื่องติ๊กต็อกบ่ เออ บ่แล้วจังซัก บ่แล้วจังซัก เหลือ 80 นึกว่าสิเบิดแล้วซะดอก ตอกตอก ต้องหา ต้องหา power bank มาได้เนาะ มานอนแบบนี้บ่ได้เลย เออ พี่น้องเอ้ย บ่เห็นเหล็กเลย อยู่ลึกเลยว่ะ เหล็ก อยู่ในที่ตัวนี้บ่ อะไร บ่ซั่น บ่ นี่ไม่ได้ว่ามากอดเอา สุดเชิญข้างในเรียบนั่น กอด กอดเอาบ้านพี่เลย เออ กอด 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 ได้คือกันแหละ กอดสุด ส่วนหลายก็ ทุบ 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 เห็นผู้เพิ่นแบบว่าเพิ่นบ่อยากเจาะ อะไร เออ ทุบ ทุบ เพิ่นทุบ ทุบแต่คมมันนี่นะ เออ มันเกี่ยวเลย แม่นแหละ เกี่ยว แม่นแหละ อะไร ทุบ ทุบ คันบ่อยากสอดอะทุบ มันเลยข้าวโพด มันเลยข้าวโพด เสาสิกิ่วโพดบาด เออ มันเอา เสาสิน้อยโพด กิ่วโพด ทุบเรียบร้อย ออกมานี่ เออ เออ ได้แล้ว ได้แล้ว ส่วนหลายเห็นเจ้าเห็นซั่นแหละ เพิ่นเกี่ยวกับเพิ่นเอาเหล็ก มัน โอ้ย มันโคกมา ทุบเดียวก็ได้เนี่ย ทุบเพราะเป็นห้อยสินะ เพราะว่าให้มันลอกติดไปเชื่อ โดย โดย ไปขนาด เอาเลยเนาะเฮ้ย เออ พิการตาเนี่ยได้จังหน่อย เอ้า ตอนเฮือนสาวต้าน่ะ ตามเอิกอับ บ่ เออ ดีตาม เอิก เอ้ย ไปหน่อย ไปเฮา อันตราย พี่มา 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 เอานำกัน มานั่งคุยกันอยู่พี้ก็ได้ เป็นหยัง อันตรายโพด เห็นว่าก็ได้ เดี๋ยวจะเอาขนมมาสู่กิน แป๊บหนึ่ง นมมาสู่กินก่อน แซ่บๆ ไป มานั่งนำกันพี้แหละ เป็นหยัง สิออกเมือแล้วบ่ พิมเจ้า เล็กน้อยครับ เมือแล้ว เพราะว่าแม่เฒ่าเพิ่นอยู่เยอะ เอ้า เมือแต่เย็นนี่มาครับ เป็นจั่งใด เอาเฮ็ดละโงกพร้อมบ่ เฮ้ยนี่ พาไปหาเมือแล้ว ไม่ได้ เออ เอาเลย พอได้แกงวันหนึ่ง เออ สบายดีเด้อ สวัสดี โอ้ ไข่มัน ไข่ แกงอยู่นี่เลยเหรอวะ ไข่เยอะ ไข่อยากกับแกงไง มัน แกงเฮือนบ่ เออ นี่เด้ สิถามผู้เพิ่นไปหานี่ได้นี่ คน ไปหา ไผไปหา มาทำการ สามคนกัน แต่น้องน้อยคนมานได้ คนได้ สามพูดบัดนี้ สามพูด หานเด้อ เขาถือว่าได้ ถามคนซื่อๆ ดอก มีน้องน้อยมานะ ยอมรับเพิ่น มานะ มานบ่ คนย่างไม่มา เราเพิ่นไปแล้ว เพิ่น สัญญาเพิ่นสิออกไปหน้า เพิ่นสิหาเฮ็ดเช้า เพิ่นว่า ไปหาอีกได้ก็ได้อีกบ่ได้ คันไปหาอีกนี่ บ่ได้ดอก บ่ได้ บัดอ้ายชวนเพิ่น เราบ่ได้ เพราะว่ามันเป็นหลอกมอดเดิน ดอนมันบ่ได้กว้าง ไอ้ดอนมันน้อยเดียว แล้วค่ะ นี่ไปกัน ปอ ยุงตัวใดมากล้ากินแกงเมียข่อยนี่ จางเป็น ก็แท้ ฝ่ามือใช่ไหม เนาะ มันไปแล้ว มันไปแล้ว โอ้ย ข่อยเห็นนี่บ่รอดนี่ ยุงตัวนี้นะ มีแนวเว้าแนวว่า เกลียดแจงเนาะ ให้ฮอดยุงบาดนี้ เอ้า บ่ได้ไง เออ เออ ไอ้ยุงตัวผู้มันไปจักเนาะ สาเมียบ่ได้แล้วเสียใจเด้ เออ ตายเนาะ น้อยอยากได้เด้ผัวแบบนี้เนาะ โอ้ย ได้เลย ไปเอ็นไปกับปอนเค้กกัน แบบว่าคือว่าแพงเมียพิลึกขนาด ขนาด เอาบูมี่แล้วเนาะ หน่อย คนแจ้มาหน่อย เออ วันเกิดมื้อนี้ติ จักปีฮะ ครบรอบจักปี 26 ปี 26 ปี เฒ่าแล้ว ถามเพราะนั้น ถามเพิ่นว่าครบรอบ 4 ปี เพิ่นว่า ยังคนละเรื่องเลย ครบรอบ 4 ปีอยู่ร่วมกันบ่ แม่น เออ 4 ปีอยู่กัน แต่ว่าอายุหั่น 26 ปีติ โดย 26 ปี 6 ปี เจ้าจักปีก็ เอาซะ 7 ก็ได้จังน้อง 27 บ่ บ่ต้า ลื่นเฮาตั้ง 3 ปี บ่ได้ยอมเฒ่าแล้ว สัก เพิ่นเป็นรุ่นเอื้อยเฮา เขา เกิดเดือนหนึ่ง เกิด 97 เฮาเกิด 2000 บ่ ยอมเฒ่า บ่ ได้ยอมเฒ่า ก็ยังเอาไป โอ้ย ไปแล้ว เต็มหน้าแล้วบ่ยอม เฒ่า เออ บ่ได้จัดวันเกิดวันหยังบ่ บ่ เนี่ย ไปวัดพระโชค ไปพระขอพรซื่อๆ นะจ๊ะ ทำบุญเนาะ แต่ขอวัดซื่อ ๆ เดี๋ยวใครซื้อเค้กให้เป่ากะเป่า แต่ว่าให้จัดก็บ่ได้จัด เด้ เลย สิไป ไปที่นี่ สิเมือไปเลย เลย แล้วก็ซื้อให้ขึ้นมาก่อนเลย ก่อน ก่อนโซนน้องน้อยไปแล้ว เอาเท่านั้นแหละ เอาใหญ่หลายก็กินบ่เบิด นี่ก็ได้นี่ คันว่าอยากประหยัดก็ เอาน้อย เฮ็ดเอาน้อย แกะออกแล้วก็เอาเทียนเสียบก็ได้คือกัน ขนม โอ เทียนจะไป ขนมเค้ก เทียนจุ่มน้ำไปก็เลยจ้ะ เอา ไม้ก็ได้ เสียบใส่ เออ เป่าเป็นพิธีก็พอแล้วเนาะ 26 ปีติ เฒ่ากว่าหั่น บ่ บ่ได้ว่า ยันว่าสีหนาไปก่อนอายุ ผู้นี้ที่เฒ่าก่อนแล้วนี่ อายุ 18 ปีหนึง โอ้ย พอดีขึ้นสาว ไปหยอก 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 จักปี จักปี เอาอีหลี เอาอีหลี จักปี 18 18 ปี แปดที่เต็ม ตามเบิ่งในนี่เพิ่นก็ 18 ถ้าเพิ่นจดบ่ผิดนะ ตามเบิ่งนำนี่น้องเพิ่น อันนั้นเจ้าไปนี่แล้วบ่ โดย โดย เอาให้เพิ่นบ่ได้ คืนมาให้เพิ่นบ่ได้ โอเค โอเค มันเกิดน้องน้อยเดือนสิมาเนี่ยหรอวะ เออ เดือน 9 เต็ม 18 เต็ม 18 ปีแล้ววะ แต่ยัง 17 เนาะ ยัง 17 อยู่ตอนนี้เนาะ ยังบ่ทันฮอด แล้ว ฮะ แม่นบ่ อันนี้ก็ 18 แล้วบาดนี้ 19 แล้วบาดนี้ เดี๋ยวนี้ยัง 17 ปีไป วันนี้เต็มเดือน 8 นี่ก็อัน 18 ปีเต็ม บ่ มัน แล้ว ออกเป็นเดือนปีใหม่อัน 2027 ก็ไล่อัน น้องเพิ่นเกิดเดือน 9 อ่ะ เดือน 9 ก็ครบขวบ ก็ไล่เป็น 19 แล้วติ บ่แม่นบ่ บ่แม่น เลย คือข่อยนี่ไล่เป็น ข่อยเกิด 2000 ก็ไล่ตาม พ.ศ. แล้วแหละ ยังบ่ทันฮอด เออ ยังบ่ฮอดปีใหม่ ยังบ่ทัน บ่ทันฮอดมื้อเกิดเด้ บ่ ทันฮอดมื้อเกิด เฮา 2000 ก็แม่นอยู่ นี่เด้ 2000 อยู่ แต่เฮาผัดเกิดมาเดือนอัน แม่นแหละ บัดนี้ แม่นแหละ 2000 แม่นแหละ ออกเดือนหนึ่งมันก็ยังบ่เต็ม แม่นแหละ อันนี้ อ่ะ บัดนี้น้องน้อยเพิ่นเกิดเดือน 9 ฮอดเดือน 9 ปุ๊บ แล้วก็เปลี่ยนปีปั๊บ ไล่ขวบใหม่ทีนะ บ่แหละ ต้องบ่ บ่แหละ สิ้นปีก่อนเด้ บ่ บอก มันจะเพิ่นไล่ได้ด้วย เอา เพราะว่าตอนนี้ เข้าใจ 18 เนี่ย ตอนนี้ยัง เฮาไล่ในนามว่าปี 2000 อันนี้นะ คือไล่ 18 แต่ที่จริงนะ มันยังเพิ่นเต็มเดือนที่เกิด แต่ว่าเฮาไล่ปี 2000 น่ะมันแม่นแล้ว แต่ว่าเรื่องมื้อเกิด เดือนเกิดเพิ่นหั่นนะ มันยังบ่ทันฮอดนะ แต่ว่าเฮาไล่ในนาม 2000 น่ะแม่น มันฮอดปี 2026 เด้ ตอนนี้เด้ เกิด 2000 ถ้วน โดย โดย 2027 ออกมาจิหน่อยก็ 27 ปีแล้ว แต่ว่าเดือนเจ็ด ข่อยจังว่าบ่เว้าเช้าอันว่าแปดนะ บ่ ซาวเจ็ดก่อน ว่าเดือน แต่ว่าเพิ่นในนามเพิ่นไล่ สมมุติว่าเพิ่นสิเฮ็ดบัตรเฮ็ดหยังก็ฮอดแล้ว 18 หั่นนะ เออ มันเป็นปี 2000 เลยเด้ แม่นแหละ เออ แต่ว่าฮอดมื้อน้องเกิดอีหลีหั่นนะ มันยังบ่ทันได้ เออ ยังบ่ทันได้เกิด ยังเดือนนะ บ่เต็มวะ ยังบ่ทันเต็ม เยอะอยู่บ่เนาะ ยังสะเงอะอยู่ อันนี้ไว้เนาะ มียังสะเงอะ เอาบ่ทันเต็มเด้ หูตา สะเงอะ บ่เต็มบาท บ่เต็มบาทเพิ่นเด้ วันเกิดลาว อวยพรให้ลาวแหน่ วันเกิดเมียบ่าวต้า น้องอันนี้เพิ่นนบมือเอา อายใหญ่เด้ เออ นบมือเอาแล้วเด้นี่เด้ โอ้ บ่อายใหญ่จังว่าเนาะ นบเอาแล้ว เอาเว้ย จัดยังมื้อแลงนะ บ่มีแล้ว กุ้งเด้อ เฮามากุ้งเด้อ สิเป็นหา มีเฮาสิจัดให้ผู้เดียวมื้อแลงน่ะ โอ้ยเด้ เจ้าสิจัดเองบ่ จัดผู้เดียวนะ เฮ็ดเล่มเดียวก็พอ อยากกินกุ้งเพิ่นว่ะ เขาจะไปหาสอนน้องๆ เลยค่ะ มากุ้งได้เฮานะ ข้อยก็มักอยู่ จักห้าโลเด้อ สองคนก็เบายาวเบิดแล้ว คักเลยเนาะ ว้าว ตัวใหญ่ เอ้ย คันจัดก็บอกสิมานั่งเล่นนำเนาะ คันว่าบ่จัดแล้ว ไปพุ่นบ่ คันบ่จัดแล้วก็แล้วไป ได้ไปบ่ อ๋อ เฮือนบุญบ่ เออ พังเบิ่ง พังเบิ่ง พังเบิ่งเด้ ชวนไปเป็นหมู่ก็พังเบิ่งอยู่ เออ นั่นแหละ เดี๋ยวเมื่อนี่ก่อน บ่แม่เฒ่าใช้แวะซื้อเครื่องเมื่อให้ลาว นี่ลาวสิพาเข้า แต่ว่าบ่นี่ก็สิว่าล่วงลงไปอยู่ว่านะ โอ้ย ล่วงลงไป เออ อาจสิผูกแขนให้ไว้ซะวะ อ้าว นี่ผูกแขนอีก อ้าว เฮ็ดได้ได๋ซะ มื้อมัน มื้อวันมันวะ คือว่าน้องบ่ได้ ถ่ายบ่ได้มีนะ บ่เป็นหยัง บ่มีย้อนหลังให้ข้อยบ่ เออ เจ้าก็วันเกิดคือกันได้เนาะ บ่เห็น โอ้ บ่ มันผ่านมาแล้วน่ะ ลืมๆ ไปแล้วก็แล้วไป เห็นทางทีมงานจัดให้แล้วเด้ เนาะ เออ มันผ่านไปแล้วน่ะ ตั้งแต่ นี่เอาใบนั้น มันคือหลายใบนี่ ไปได้ก็ได้ พอเอิ้นควันมาก็พอแหละ ข้อยก็มี เอามาสมทบได้บ่ได้เด้ พอได้ซื้อเค้ก โอเค เก็บเค้กกาแฟเนี่ยมันหายาก นับเนี่ย นับไปนับมาแล้ว เอาไปเก็บกาแฟก็ได้แล้ว โอเค โอ้ ไปเก็บกาแฟบ่ เอาไปเก็บกาแฟอองกระตาเนี่ย เอิ้นไปเก็บกาแฟแล้ว เออ แม่นดีเด้นี่ ไปยัง เก็บกาแฟ เออ นี่ มีความลับ นี่ อยู่ลาวใต้โดยเด้นี่ แม่นบ่ กินฮอดโดยเด้อ ข้อยเห็นหากะมานี่ก่อนมัน บัดใบพัด ตัวนั้นเนาะ เอิ้นใบควาย เออเนาะ เอิ้นมี อ๋อ ไปเห็นกาแฟน้องเมฆ คักกะลีนะ งามอีหลีกาแฟน้องเมฆอีหลีเนาะ ข้อยไปเห็นสะออนดี เห็นแล้ว ข้อยเห็น ใหญ่มาติ เริ่มเป็น ใกล้เฮือนลาวน่ะ บ่ เออ มันอ้อมเฮือนลาว หมากมันหั่นนะ บ่ยาว บ่เคยเห็นแล้ว สำหรับ เคยเห็นกับเจ้าตอนนี้นะ ตอนนั้นเด้ ข้อยบ่ทันไป ไปยังสิบ่ไป รุ่นทากนั่น อันนั้นเฮือนพ่อลาว เฮือนใหม่ลาวนั่น อ๋อ ของน้องเมฆ เออ เฮือนใหม่ เออ เออ เฮือนใหม่ลาวนั่น ปลูกใส่เฮือน อันนั้นน่ะเห็นแล้วอันนั้นน่ะ 3 ปีเนาะ 2 ปีแล้วอะ 2 ปีปลาย เออ 2 ปีปลาย กกมันเป็นนี่เด้ แต่ว่าโลกหมากมันน่ะ เออ ยังลาวว่าก็บ่ได้กว้างปานใดได้แหละ ลาวว่ายังต่ำได้อยู่ประมาณ 40 ล้าน ขายเบิดหั่นน่ะ เบิดในเบิ่งเฮือน เดินเฮือนซื่อๆ หั่น ใช่ คือว่าแนมเบิ่งในกล้องก็คือว่าปานนี้ มันงาม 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 มันงามแหละก็มันเป็นราคาดี มันงาม กาแฟแล้วก็มัน ไปน่าจะเลยขายหน้าที่ไปซื้อดินอยู่พุ่นนะ เอาได้อีหลีได้ ได้อีหลีได้ บ่แม่นเว้าได้ ได้อีหลี ได้ เอ้ย มีบ่ล่ะคนนี่ มี มี บ่ได้อึด มี เว้าเรื่องว่าเจ้าสิมีเงินไปซื้อเพิ่น เอาขายหน้าอยู่พี่ มัน สิพอบ่ อ้าว สิบ่ได้บ่ สี่ห้าหมื่น ได้ดีได้ เออ หนึ่งกาแฟนะ คันซ้ำเดินหน้าน้องน้อยนี่ ได้อยู่ประมาณ 200-300 ล้านปีหนึ่งนะ อ๋อ ทำนี่ได้ อีหลี แบบต้นหนึ่งเนาะ มันออกทุกงานเนาะ หมากมันเต็ม ขายหน้าพอ แต่ว่าถ้ามันงามได้ เฮาก็ต้องเบิ่งมันงาม มันรก มันหยังอีกได้ มันบ่งามก็คือ มันก็คือข้าวเฮานี่แหละ ไป ถามทีมงานลาวใต้ บ่าวสายพล โดย ถามเทิบๆ แล้วเบิ่งก็ ป๊า ฟังแล้วเว้าโลด ป๊าโธ่ว่ะ อันลาวมาเฮ็ดอันยูทูบนี่ ว่างๆ อันจากสวนกาแฟลาว ว่างซื่อๆ งานอดิเรก งานอดิเรก งานแท้ๆ ลาวคือโตกาแฟ เดือน ปีหนึ่งบ่ได้หลายหรอกลาว แต่ว่าดินทั้งนั้นแพงบ่ อ่ะ ถามเบิ่งก็ได้บาท แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง บ่ได้หลายเท่าใด ลาวบ่ได้บ่หลาย 400-500 ล้านเนี่ย 400-500 ล้าน เออ ปีหนึ่งเลย เออ เออ ถืกเลขเลย ถืกคูปี้แล้วนี่ ถืกคูปี้ แม่น ได้ แต่ว่า ได้ ได้ แต่ว่าเราต้องมีเวลาอยู่กับมันเด้ ต้องครัว ต้องอีหยังนั้น แล้วก็ต้องหั้นนะ แม่นแหละ ต้องอยู่กับมันดีๆ อยู่ครัวอยู่สวนนี่แหละ ได้ ได้อีหลีได้ บ่แม่นว่าบ่ได้ ได้ เออ เขาอยากขายหั่น พร้อมกาแฟก็มี ปลูกกาแฟแล้ว บางคนเขาฮ้อนเงินหั่นนะ แบบเฮาไปครัวเอาอย่างเดียว เออ แต่ว่า กาแฟมันมีหลายเกรด จะเอาไว้หรือบ่อาจารย์ อยากได้อยู่ ไปเบิ่งอยู่ มื้อนั้นอยากได้อยู่ แต่ว่า ธุรกิจใหม่อยู่ เพิ่นจั่งใด๋ โอ้ รับคนงานบ่เนาะ บ่ได้ บ่ได้ บ่เอาเป็นนะคนงาน บ่อยากเป็นคนงานหน่อยนะ เป็นคนงาน บ่อยากเป็น เป็นเจ้าของสวน เป็นเจ้าของสวนเนาะ น้องถามว่าแพงบ่ บ่าวลีก็บ่ค่อยฮู้ปานใด แต่ว่าถามคนในพื้นที่หั่นแหละ ถามน้องเมฆ น้องเพิ่นก็ว่าแล้วแต่มันใกล้ในเมืองบ่ ยับห่าง ยับออกก็ถืกออก ถืกออกไป ถืกออก คือบ้านเฮานี่แหละ ดินบ้านเฮานี่แหละ จะตายบ้านเฮา แม่น ถ้ามันใกล้ทางยางก็แพง ยับเข้าใน เข้าใน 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 เข้าก็ถืกเข้า ถืกเข้าสินะ ก็สนใจนี่ ได้ยินตอนนั่งกับน้องเมฆ แล้วว่า 3 ปีเต็มหมากเต็มผลแล้ว แล้วว่าอัน 2 ปีปลายๆ นี่ก็เป็น แต่ว่ายังบ่เต็มที่แล้วว่า แม่น ถ้า 3 ปีนี่โอเคเลยแล้วว่า ต้นกาแฟนี่ ถ้าครัวได้เด้อแล้วว่า ไปเห็นแล้ว ไปเห็นสวนในเตียงแล้ว เออ แต่ว่าอันนั้นเฮา มันอ้ายเพิ่นเริ่มใหม่เลยเด้ บุกเบิกดินใหม่ แล้วก็ปลูกใหม่ ต้องครัวหยังใหม่ มันละยากหน่อยนึง แต่ว่าต้นมันใหญ่แล้ว เฮาบ่ต้องครัวหยังหลาย เพราะว่า มันวิดหญ้าแล้ว ตอนนี้กำลังอยู่ช่วงให้เรา แม่ ปฏิบัติ ครับ ก็ขออนุญาตนำ ถ้าคือของครัวคือของอ้ายเพิ่นนี่ครับ อันนี้บ่นับแล้ว แม่นเนาะ แม่น ได้ดีเลย หลายร้อยล้านเลยแหละ ได้ ได้อยู่ ได้อยู่แล้ว ได้อยู่แล้ว แต่ว่าหนึ่งมานี่ การลงทุน เฮาต้องจ้าง แม่น จ้างคนเก็บ จ้างคนอีหยังต่างๆ หลาย มันก็ เฮาเว้าเรื่องรายได้มันก็ จ้างคนทาง เออ มันก็คือหลาย จ้างใช้ปุ๋ย แต่ว่ารายเสียมันบ่หลายพอแล้วอยู่แล้วนะ ถ้าว่าเฮาปลูกแบบพอเลี้ยงครอบครัวนี่ เออ เฮาเก็บเองครอบครัวเฮานี่เนาะ ด้าม โอ้ย 100 200 ต้น มันบ่พอสิได้ ซ้ำ แต่บ่พอสิได้ นี่ คันว่าเฮาลงทุนอยากเฮ็ด อยากได้กำไรอีหลีต้องหลาย แม่น ถ้าลำเด็กน้อยนี่เฮาลง ถ้ามันไกลบ้านเฮาเด้ นอกจากว่าปุ๊บ ไปตั้งหลักปักฐานเลยเนาะ เป็นคน ไปอยู่จัก พื้นที่ดี สองสามปี แต่ว่าเฮาก็มาก็ได้ อยู่ในบ้านเฮาเนาะ สิย่างไปซั้ง รถก็มี มาตาก มาหยังอีกเด้เนาะ รถบ่เกี่ยว ขายดิบๆ เลย ดิบเลย บ่ คือมันเฮานี่ ขายสุกก็ขายเลย แต่ว่าราคาก็ต่าง ถ้าสีคือข้าวสารเฮานี่ก็ราคาแพงเด้ โอ้โห แล้วกาแฟก็มี กาแฟก็มีหลายเกรดอีกแล้ว เออ มาทักเอาเกรดดีมาปลูกบัด แม่น มันก็สิมี ต้นทุนก็สูงอะ เขาเอิ้นว่ากาแฟมันสิมีชื่อมันอยู่เนาะ มันสิมีตัวถืกตัวแพงคือกัน แม่น แม่น เออ แล้วก็เห็นกาแฟขี้เห็นนะเนาะ เพิ่นเว้าเนาะ แพงๆ เนาะ ก็บ่ค่อยมีความรู้ปานใดดอก แต่ก็ได้ยินน้องเพิ่นเว้าให้ฟังหั้นนะ ว่ายังบ่เคยปลูกจักเทื่อ ก็ขี้เห็นดีเด้ เออ เห็นขี้ออกมาดีเด้ กาแฟ เอาอีหลี เอ้า เออ แต่ก็แพงเด้ตอนนั้นน่ะ แพงแหละ ก็เห็นกินแล้วก็ขี้ออกมาให้เฮาอีหลีนะ เก็บเอา มันบ้วนออกแล้วว่าอะไรก็ได้ คล้ายๆ คือขี้แบ้นี่นะ ครับ เราขออนุญาตนำ หลังจากขี้เห็นมันขี้มาเป็นมิดๆ คือขี้แบ้ ก็ไปล้าง ไปล้าง ก็มาเอาขี้แกน แม่น กาแฟนั่น แม่น มาคั่ว มา แม่น กินเป็น แม่น กาแฟ อีหลีเด้ ของแท้ บ่แม่นอีหลีเด้ เออ เรื่องจริง เห็นกิน เรื่องจริง อีหลีเด้ แนวหายากติ เอา เพราะว่าเห็นน่ะมันคัดเลือกกินแต่หน่วยดีๆ เด้ สัตว์น่ะเนาะ มันหน่วย แม่นละ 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 คักแซ่บๆ สินะ แม่นละ เอา นั่นละ ให้บอกให้ค่ำได้นี่ โอ้ย เอาเด้อ ขออนุญาตเด้อน้องเด้อ แป๊บๆๆ ฮะ ทางเฮาได้ที่บ่ได้ได้ดิ โอ้ ยังไง เฮานั่งเว้าผู้เดียวแต่โดนเลยนี่นะ เออๆๆ เพิ่นก็ซ้อมเพิ่นได้นี่ เออ โอเค มามามา ครบรอบจักปีนี่ 26 ปี 26 ปี โอ้ เดี๋ยวๆ นะ ไปก่อนอายุเลย บ่ ยังงามอยู่ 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 เออ ว่าซั่นว่าซี่เด้อ โอ้ อายุดีมีแฮง ร่ำรวยเด้อ ครบฮอบ โดย 26 ปี โดย ทางน้องเพิ่นก็ได้ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ เจ้า ให้ โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวยให้แล้ว เจ้า ขอบคุณขอบใจ โดย ปังๆ ขึ้นกว่าเก่า โดย โดย ขอบใจหลายๆ เนาะ ยอดวิวปังๆ โดย ต้นตรงๆ บ่ได้จักแท้เลยนี่ มานี่หาก็ได้เห็นว่าวัน น้องเพิ่นว่าวันเกิด พี่น้องเนาะ คือบ่เป่าจ้ะ เป่าแล้ว บ่อยู่กับน้องน้อยอยู่รถผู้ ซาวพัน เค้ก เออ เป่า เค้กก้อน เป่าแล้ว ซาวพัน เค้กน้อยเนาะ บ่เป็นพิธีว่ะ เพราะเรื่องจัดนี่ก็มัน ค่าใช้จ่ายมันหลาย ว่าหยังข้อยฮู้อยู่ดอก แม่น หลายดีเด้ แม่น กินนี่ มีแต่เดือนสี่กินนี่ก็จัดให้ลูกสาวเด้ ถ้าเมือเด้อ วันที่ 24 นี่ อ๋อ ลูก เกิดลูกสาวข่อย วันนี้เดือนนี้บ่ เดือนนี้แล้วนี่ แต่พ่อแม่นี่บ่ค่อยจัด เขาก็มีแต่จัดให้ลูกและชวนพ่อแม่ก็บ่ได้จัดดอก ชวนหลายอันนี้ก็มีแต่ลูกกันแหละ เพราะว่ามันเฮา เฮาอายุหลาย แล้วเนาะ บ่แม่น เออ เฮาบ่มีเงิน แม่นแหละ จบซะ แม่นแหละ เขาเองนี่ อันงดได้ แต่ลูกงดบ่ได้ แม่นสิ ก็ลูกเฮาก็ไล่อยู่ แต่ว่ามันเฮาอยากเฮ็ดให้ลูกเฮา แม่น เห็นนะ แต่ว่าเฮานี่อย่ามันหั่นนะ ปีกายนี่ก็บ่ได้เฮ็ดหยัง บ่าวลีก็เป่าเค้ก ก็ซื้อให้ลูก ก็คือเค้กมาก้อนหนึง ลูกก็ ปีต่อไปเขาก็สินั่นนั่นแล้วก็ บ่มีหยังหรอก ปีนี้ลูกจัดให้ ก็ปีแรก มีแต่ในครอบครัวเฮา ซื้อลูกชิ้นมาปิ้ง เออเนาะ เออ เท่านั้นแหละ แม่นหั่นแหละ แต่เป่าแล้วก็ ยังบ่เคยเล่ากับเป่าอันเป่าปุ้งคือหมู่ เออ บอกหมู่หลายๆ มาดิ ชวนหมู่มาหลายๆ บ่เคยเลย บ่เคยมี นั่นแหละ แล้วอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ ก็นี่ก็เป็นวันเกิดน้องเพิ่น ก็บ่าวลีก็มาเบิ่งงานเฮือนน้องละ เพิ่นน้องน้อยกำลัง เพิ่นกำลังสิทุบเสาอะไร กำลังสิเทคานเทิงนี่ก็ได้ ก็จักมื้อใดสิสำเร็จก็เบิ่งไปหั่นแหละ ก็ยังอีกเฮิงเติบอยู่ดอกพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งเนาะ เป็นละโงก ใกล้ๆ ก็พอได้แกง อยู่ดีมีแฮง ขอบอกขอบใจหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ แนวใดก็จังค่อยว่ากัน สบายดีเจ้า สบายดีโดย มันแดดจังหน่อยยังสิถล่ม